Koṃṃool, koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewe, bar bōk juon iien eḷap im ṃae tok. Ak ṃokta jān aelōñ in jin, inaaj kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn mour eo bwe imaroñ bar juon ṃōttami ilo iien in. Im kaṃṃoolol ḷọk in jemān bwe imaroñ bar letok ñan ie wōt juon ṃōttami ilo iien in. Kile kōj wōj. Kwe, ejjeḷọk naan eḷapḷọk, ejjeḷọk kōrọọni, im ñan in kabbokbok ñan an naan eo an ṃaḷo. Anij eḷapḷọk, Jemem ilañ, kōmij kōttāik kōm im kile eok ṃoktata im kajjitōk bwe kwōn bar juon alen karreoik mour kein am, joḷọk am bōd. Ekar wōr am likjab ilo jabdewōt wāween kōnono im ḷōmṇak. Āinwōt armej ri likjab jān iien ñan iien, ak kaṃṃoolol eok bwe jouj eo aṃ, jouj eo eḷḷāḷọk im maroñ in ba kōmij itok im bar juon alen kile eok kōn bōtōktōk eo eaorōk ekar tọọr ioon Kalvari 2000 iiō ko remootḷọk. Im kōṃṃan bwe kōmin pād im eṃṃan jaja ilo kajoor in kōjparok eo aṃ. Eñin kōmij pād ijin bar juon alen, Anij Jemem ilañ, ejjab kōn jabdewōt wōt, ak kōnke kwō kar jouj ñan kōm. Im eñin kōmij bar itok bwe kōmin kōṃṃani iien kein raorōk an eklejia in ilo am tiljek ilo wōnje kein reṃṃan, elōñ men ko kōmij kōṃṃani ilo wiik kein, jān raan eo inne ṃaantak ñan kiiō, kōmij bar kobatok wōt ñan raan ko rej pojak pād tok ilo wiik in. Jerbal kein kōmij kōṃṃani ñan etaṃ, Anij Jemem ilañ. Kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan iien Bible study in, kōṃṃan bwe ḷōmṇak ko am im kōḷmānḷọkjeṇ ko am ren ilọk im kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in aṃ kōj pojak in katak ippān doon. Bar juon alen Jetōb Kwōjarjar, ri katakin eo eṃool enaaj itok im katakin kōm jọteen in rainin bōk jikin ilo mour an karijeram. Kōṃṃan bwe en jab ña eo ij kōnono, ak en kwe eo kwōj kōnono through ña, Anij, ñan kōṇaan eo aṃ. Im eḷaptata kwōn bōk kōm ṃwilaḷḷọk ilo naan ko aṃ bwe kōmin lo men ko kōmij jañin kar loi, roñjake men ko kōmij jañin kar roñjaki, kwaar kōppojak jān jinoin foundation ko an laḷ ñan aolep ro rej iọkwe eok. Im Irooj, kōmij jar kiiō im aje wōj kōm ilo etan Jisōs am Irooj im Rilọmọọr, koṃṃool wōt. Jen ba amen ippān doon. Eḷaññe kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im continue, āinwōt aō kar ba ke review in ta ko kōjeañ kōṃṃani ilo wōnjeḷọk. Men eo kein kajilu āliktata, jaar katak kōn tōre eo rekar peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar, ekar kaalikkar kakōḷḷe eo. Im kakōḷḷe eo ej clarify-i ke eṃōj an juon ri tōmak obrak ej kōṇaan kōnono ilo kajin lo. Im ālikin men kein, ekar lōñ kajjitōk ko reṃṃan rekar itok, kalukkuun eṃṃan. Ña make iar bar rọọl im lukkuun bar lale, etale ilo jeje ko, research e, kajjioñ in lale ta eo me ekkar im ej jet bwe jen bōktok ilo iien kein reṃṃan. Inaaj kajjioñ kōṃṃan ilo ālikin wōt iien in. Ak eṃṃan, kōjeañ naaj continue. Āinwōt ad kar pād ilo nōṃba jilu, ikōṇaan kōjeṃḷọke ilo jọteen in rainin. Nōṃba jilu, āinwōt aō ba, men eo ekar kakōḷḷe im kaalikkar ke eṃōj an ri kaḷoor obrak kōn menin letok in, ej kōn aer kar kōnono kōn lo ko. Kōnono kōn lo ko ej kiiō in kaalikkar ke eṃōj an juon obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im kōjeañ ar katak kōn an Piter kar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im ālikin an kar obrak, ekar maroñ in kwaḷọk. Elōñ armej raar itok ñan lọmọọr, jekar āinwōt lo, elōñ tikōn ro rekar bar āinwōt obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im raar kōmaroñ er bwe ren maroñ in kōṃṃane jerbal eo. Elōñ rekar bōk koṇaer ilo jerbal in evangelism, jān wōt unin Jetōb Kwōjarjar an kar wōtlọk ilo raan in Pentekost. Im ekar naan unin bwe eklejia eo en kijeek urur. Ejjeḷọk ekar maroñ in kune kijeek eo ekar waḷọk. Active eo an eklejia eo ālikin raan in Pentekost eo ejjeḷọk ekar kune. Ejjeḷọk jabdewōt naan in kaamijak, jabdewōt jeje, jabdewōt ṃade, rekar jab kōbbeer kijeek eo ekar waḷọk ilo mour an ri tōmak ro. Joñan rekar leḷọk mour ko aer ñan mej, eñin joñan kar an kar Jetōb Kwōjarjar kōjerbal armej ro. Jekdọọn mej, ak rekar maroñ in jujen ṃae im kwaḷọk ñan ke eṃōj, ak raar mej jān aer kōṃṃane jerbal an Anij. Kōjeañ ar witness ilo mour an Stephen, Tikōn Stephen, ekar bar āinwōt juon eo ekar ilọk im kwaḷọk. Im armej rekar tōmak. Rekar jab tōmak wōt ak elōñ rekar matōrtōr im rekar kade ñan mej. Juon jaar bar katak ippān doon kōn mour eo an Philip, Tikōn Philip, ekar bar juon eo ekar ilọk im kwaḷọk. Im elōñ ri tōmak ro jaar lo e kōn Jetōb Kwōjarjar. Ekar kōjerbal er, toon wōt an kar Jetōb an Anij eṃṃakūt im lutōk ilo mour an ri tōmak ro. Im kaṃṃoolol Anij. Kiiō kōjeañ itōn lale an kar Jetōb Kwōjarjar extend ak erakrakḷọk, ekar jab pād wōt ilo kabuñ, ekar jab pād wōt ippān ri-Ju ro, ak ekar wōnṃaanḷọk wōt im ilọk ñan ippān ri-aelōñ ko. Āinwōt ad jeḷā ke ekar pād ippān Piter im ri-kaḷoor, eṃṃaan rein kab kōrā rein rekar ri-Ju im rekar oktak im rekar ḷoor Irooj im katak ko an im rekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ak ejjañin kar etal ñan ri-aelōñ ko. Jetōb Kwōjarjar ejjañin kar lutōk ippān ri-aelōñ ko. Im kōjeañ ij itōn lale evidence kein me rej waḷọk ilo naan in Anij im rej kaalikkar ke Anij ejjeḷọk an kalijekḷọk ñe ej itok ñan obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Menin letok eo an Anij kōn Jetōb Kwōjarjar ejjab ñan ri-Ju wōt, a ñan aolep ri tōmak. Im ekar waḷọk ilo naan in kwaḷọk eo an Piter ilo raan in Pentekost eo. Im kōjeañ ij itōn kajeṃḷọk ijin. Im kōjeañ ij wōnṃaanḷọk wōt ilo kameḷeḷe kaṇe an Paul ilo 1 Korint, 14 jebta kab 14 eoon ñan 15. Jouj im eḷḷọk Baibōḷ aṃ. Ewōr jet ekar bōktok an note tok? Kaṃṃoolol Anij. Bōktok an note elukkuun eṃṃan. Ej jipañ kōj, katakin kōj, ej elōñ men ko kwōmaroñ in roñjake kiiō kwōnaaj ḷọk rọọl kwōmeḷọkḷọk e. Jen ke kwōj take note im rọọl im ekkatak ippem make in pukot ilo jeje ko kab research e. Elukkuun jipañ. A make ña ij ba bwe ij jab ba bwe koṃ aer kōṃṃane kōnke ikar jab kōṃṃane ak lukkuun kar men ko mejḷọk ilo aō kar eddekḷọk. Take note. Ikar lukkuun tōmak ilo take note. Ikar jab jeḷā jeje im bōkbōk jeje. Juon iaan men ko ikar katak kōn take note ke, ikar katak kōn kōj raar ba, kwōmaroñ jab write down e aolep katak ko kwōj roñjake, rej wōtlọk. Kōnke jet iien eṃōkaj an ri kōnono ak bōk wōt main point ko. Ko kwōj lo ke men ko rekāāl aṃ roñjake im kwōj lo ke relukkuun jipañ, ekwe jeje, write down ko kwōn maroñ in jepḷaak im katak ippān doon. Im men ko jemem eañ ilo Jetōb, ilukkuun ṃōṇōṇō in kōṇaan lo ami eañ, bōktok ami eañ note ilo iien kein. Bwe kōjeañ ekkatak ippān doon. Āinwōt an jeḷā ke ejjeḷọk juon iien ekkatak ejenoḷọk jān wōnje ñan kōjeañ. Aolep Sunday kaṇe kōjeañ bar kōṃṃane bwe elōñ naan ri-Kristian, a lukkuun iien eo in kōjeañ tuwaak im turi naan in Anij. Ekōbwiji naan ko an Anij. Ej iien ekkatak Baibōḷ in. Ekwe, 1 Korint, 14 jebta, 14 eoon ñan 15 eoon, ej Paul ej kōnono kōn aorōkin men in kōnono ilo lo ko. Kōnono ilo lo ko. Kakōḷḷe eo ej kaalikkar ke eṃōj an juon ri tōmak peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Ak jemaroñ in ba obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Evidence eo an ej kaalikkar ke juon eṃōj an peptaij, ak juon ri tōmak eṃōj an peptaij. Ilo an kōnono kōn lo. Ekwe 14 jebta kab 14 eoon ḷọk ñan 15 eoon. Āinwōt ippa Paul in ej kōnono, āinwōt ad ba ke, juon iaan kajjitōk eo ekar waḷọk, ewōr juon ri waḷọk rainin ejjab kōnono kōn lo ba, jej lo ke Paul ej bar kōnono kake. Ekar jab eṃṃan kajjitōk an kōṃṃane in public, ak ilo prayer life eo an, Paul ekar juon eo ekar ḷap an kōnono kōn lo. Kōn kaalikkar kōn obrak. Ej ba, bwe eḷaññe ij jar ilo juon lo, aō ej jar, aō leḷeḷe ejjab tokjān. Leḷeḷe ejjab meḷeḷe. Bwe kōnke kajin lo ko rej ñan Anij. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Innām, eṃōj eō, inaaj jar kōn Jetōb, im inaaj barāinwōt jar kōn aō leḷeḷe. Inaaj al kōn Jetōb im inaaj barāinwōt al kōn aō leḷeḷe. Juon iaan men ko jej lo in Paul ej kaalikkar im elukkuun aorōk, ej jar ilo Jetōb. Kwōlo jar ilo Jetōb ke? Kōnono kōn lo. Jar ilo Jetōb. Im jar ilo leḷeḷe ej meḷeḷein jar ilo kajin eo aṃ. Kajin ko me kwōjeḷā. Kwōḷak kōnono ilo kajin eo aṃ, jar ilo leḷeḷe. Ak kwōḷak jar ilo Jetōb ilo lo, kwōjab meḷeḷe kake, Jetōb eo aṃ ej kūr ñan Anij ilo men ko me kwōjab maroñ in kōmeḷeḷeiki. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Paul in ej kōmeḷeḷeiki tokjān kōnono ilo lo ko. Ejjab ba wōt ke kōnono ilo lo ko ej itok ilo jar, ak ej barāinwōt ba ke al ilo Jetōb. Amen. Al ilo Jetōb. Ej bar juon men elukkuun aorōk bwe jen kōṃṃane ilo iien jar ko ad. Jemaroñ in al ilo Jetōb. Āinwōt an Paul ba ijin. Inaaj al kōn aō Jetōb, im inaaj barāinwōt al kōn aō leḷeḷe. Al ilo Jetōb, kab al ilo leḷeḷe. Kwōlo al ko an Jetōb ke? Ejjab juon men eo kwōj katak e. Juon men eo emaroñ in itok im jok ioom, im kwōj jino im kōnono ilo aṃ al ilo lo ko. Kwō jab meḷeḷe. Ak Jetōb eo aṃ āinwōt ad ba ijin ke Paul ej kōmeḷeḷeiki, ij jab tokjān, meḷeḷein ij jab meḷeḷe. Ak Jetōb eo aō ej kūr ñan Anij. Ej akweḷap ñan Anij kōn ña. Im ñe ej itok ñan jar ilo leḷeḷe, ej ilo wāween eo me jejeḷā. Kajin ko ad jej jar ilo leḷeḷe. Eo, ewōr ke kajjitōk? Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt, Paul ej kaalikkar ke kōnono ilo lo ko ej wāween ad jar ilo Jetōb. Kōnono ilo lo ko ej jar ilo Jetōb. Write it down ilo note ṇe aṃ. Kōnono ilo lo ko ej jar ilo Jetōb. Paul ej wōnṃaanḷọk wōt im kaalikkar ad maroñ in jar ilo Jetōb ej kōn kōnono ilo lo ko. Im jar ilo jeḷāḷọkjeṇ ak ilo leḷeḷe ej kōn wāween eo jejeḷā kake. Im wāween kein ruo rej kaḷapḷọk ad meḷeḷe kōn depakpak in wāween jar. Depakpak in wāween jar. Elōñ iadeañ rej jar wōt ilo kajin Ṃajeḷ. Ak emenin aikuj bwe jen barāinwōt jar ilo Jetōb. Ñe eṃōj ad bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar, jej aikuj in jar ilo bar Jetōb. Āinwōt ad ba ke ej bar bōk kōj lōñḷọk ilo juon level eo me jej jab jeḷā kake. Im elukkuun jipañ mour in tōmak kein ad. Eo, wōnṃaanḷọk wōt ej ba men in emaroñ in rejañ kōj bwe jen ḷapḷọk ad kōṇaan jar ilo Jetōb. Paul in ej kōnono. Paul ej ba, jar ilo Jetōb. Im ej juon men, eḷap an aorōk ñe Paul ekar katakin kake. Meḷeḷein ej jab juon men eo me, im ej rainin, ej juon men eo eṃool im ej aikuj waḷọk ilowaan eklejia eo. Ippān wōn? Ri tōmak ro, ri tōmak ro im ej bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar. Eo, kaṃṃoolol Anij, ejeṃḷọk nōṃba jilu, kōjeañ ej itok kiiō ñan nōṃba emān ilo. Ri lemān katakin adeañ, men in letok eo an Anij. Ak obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im etke eaorōk bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kalliṃur eo kōn peptaij ilo Jetōb ej ñan aolep ri tōmak ro ṃoktaḷọk jān kōjeañ im ñan kōjeañ rainin. Amen. Ewōr jet ej errā? Kōjeañ ar riiti ilo wōnjeḷọk kōn an kar Piter kwaḷọk kōn me. Kōjeañ en jepḷaak im lale ilo Piter, kwō jab joḷọk. Ilo bok in Jerbal 2 jebta kab 37 eoon, wōj ñan 39 eoon. Kōn ad excited, jab ba etan Piter ilo bok, ejjeḷọk etan Piter ilo bok. Ilo Jerbal 2 jebta kab 37 ñan 39 eoon. Ewōr jet eo ej jab lo, emaroñ ba amen. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti ṃōk? Kaḷap ainikiōṃ. Kōjeañ ej katak. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō? Jerbal 2 jebta, 37 eoon ḷọk wōj ñan 39. Bar wōt, kaḷap ainikiōṃ bar wōt. 39 eoon. Ewōr jet ej loe ilo eoon ṇe? Koṃij ke lo kōjeañ ilo eoon ṇe? Kōjeañ ri Ṃajeḷ. Ejjab kōjeañ ri Ju. Ak ewōr jet ej loe ilo jet. Ekwe Piter ekar reḷọk ilo mejin Jetōb. Ke men in letok in, ejjab ñan Piter wōt im ri kaḷoor ro, 120. Ak ñan aolep ro renaaj tōmak. Amen. Kōjeañ lale ṃōk walk through ilo eoon kate. Bwe kōjeañ en lukkuun tipdiki ta in Piter ej kōnono kake. Koṃṃool tata aujej. Bwe innām Piter ej ba ñan er, koṃ otemjej koṃwin ukeḷọk, men eo ṃoktata in, condition eo in ñan bōk men in letok eo an Anij. Eaikuj bwe kwōn ukeḷọk ṃoktata. Ejjeḷọk enaaj bōk men in letok in ñe ejjab ukeḷọk. Amen. Ejjeḷọk enaaj bōk men in letok in ṃae iien enaaj ukeḷọk. Piter ej ba. Piter ej kōllaajrake condition eo. Ukeḷọk. Im peptaij ilo etan Jisōs Kraist. Koṃ ej ḷōmṇak ta in Piter ej kōnono kake? Kain peptaij rot in? Peptaij ilo etan Jisōs Kraist, kain peptaij rot in? Bwe eṃōj an kōnono kōn ukeḷọk ijin, ak kiiō ej ba, peptaij ilo etan Jisōs Kraist. Ewōr bar juon peptaij, etan peptaij eo? Peptaij ilo dān. Koṃij ke lo ijeṇe? Ej kōllaajrake. Ukeḷọk, kiiō, peptaij ilo dān, im kiiō ta ṇe ej ba? Ej ba, peptaij ilo etan Jisōs Kraist bwe ej joḷọk jerọwiwi ami im koṃ naaj bōk men in ta, men in letok eo, ej lukkuun specific e, ej ba, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej itok ālikin aṃ peptaij, ukeḷọk. Im emenin aorōk bwe kwōn barāinwōt peptaij ilo dān. Im ikōṇaan bwe kōjeañ en jab tarpok ijin. Jet iien ke armej emaroñ ukeḷọk im obrak kōn Jetōb kiiō, emaroñ in itok peptaij ilo dān ālikin. Kōjeañ en itok kaṃool ilo naan eo an Anij. Amen. Okay, emenin aorōk bwe jen meḷeḷe kōnke Piter in ej kōnono ej ba, im bwe kalliṃur eo ñan koṃ, wōn koṃ? Ej kōnono kōn ri-Ju rein. Im ñan ro nejimi, im ñan ro otemjej rettoḷọk. Wōn ro rettoḷọk? Ri-Likiep. Ri-Pejin. Ri-tōmak ro jān aelōñ kein, elōñ ri-tōmak in Ribai, Ri-Epeje. Amen. Kōnke kalliṃur eo in ej ba, ñan koṃ ro rettoḷọk. Wow. Ro jabdewōt Irooj ad Anij enaaj kūr ñan e. Ej ba eṃṃan ke? Kōn men in, en ejjeḷọk juon kwōj roñjake ke Jetōb Kwōjarjar ej ilo tōre ko wōt ṃokta, im Jetōb Kwōjarjar ej ñan Piter wōt im 120. Ejjab juon katak eṃool. Amen. Ñe jen ej ba men in ke jej juṃae naan in kwaḷọk eo Piter ekar kwaḷọk kake. Amen. Ak jouj im meḷeḷe ke Piter ke ej kwaḷọk im jutak ijin, iuṃwin kapit im anointing eo an Jetōb. Im aolep men ko Piter ekar ba, ekar accurate. Im ekar jiṃwe. Im evident ñan ta eo Anij ekar ba. Amen. Inaaj lutōk aō Jetōb ioon, ioon wōn? Kanniōk otemjej. Ereḷọk ke ri-Ṃajeḷ? Ereḷọk ke ri-Likiep? Ri-Jālun? Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn kalliṃur in an ñan kōjeañ. Ejjeḷọk juon en ṃōṇe eok im iwōj im ba ñan kwe ke kwōj ekkar ñan bōk obrak an Jetōb. Ñe enaaj ba ke walk through ilo naan ko an Anij. Bar ba itok ña in etetal ippaṃ ilo naan ko an Anij im kwaḷọk wōj ñan eok. Ia eo Baibōḷ ej ba ke ña ij bar qualify ñan bōk obrak an Jetōb. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Ṃool in Piter ekar kōnono kake, ejjañin jako ñan kiiō. Ejjañin jako an kajoor, ej ṃool wōt ñan rainin. Im ejjeḷọk juon ri-kwaḷọk en ṃōṇe kōjeañ im ba ke Jetōb Kwōjarjar ak obrak an Jetōb Kwōjarjar ak menin letok eo an Anij, ekar wōt ñan tōre ko im ñan 120. Ekwe ejjab juon men eo. Kōjeañ ej lukkuun lale bwe epād ilo naan in Anij. Im epād ilo bok in Jerbal, ej kwaḷọk ke ekar jab wōt ñan iien eo ilo Pentekost. Ak ebar lōñ rekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Tokālikin iien Pentekost eo, jej lo ke Jetōb Kwōjarjar ekar active an ṃakūtkūt ilo community eo ilo Jerusalem, ekar jab ilo Jerusalem, ekar etal ñan Samaria, im ekar etal ñan āne ko rettoḷọk tata. Amen. Elōñ ri-Gentile, kōjeañ ri-aelōñ ko, rekar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im kaṃṃoolol Anij. Lōta e ej ba ke kalliṃur eo ej ñan aolep ro rej tōmak bwe renaaj bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kalliṃur in ej ñan koṃ, ñan ro nejimi. Wow. Ewōr ke nejid eñ? Bar ñan er. Anij ejjeḷọk an kalijekḷọk kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Ejjab ñan kōjeañ wōt rebellion, ak ñan aolep armej ro rej mour im tōmak ilo Anij. Ekwe ejjab bōjrak wōt ippān armej ro, ippān ro nejier, ak ro rettoḷọk tata. Eñin ṃōttan eo ña iḷak kar riiti im research e, āinwōt ej itok wōt bwe in lañlōñ kake. Kōnke ej lukkuun kaalikkar ke Anij ekōṇaan bar kōjerbal kōj ri-Ṃajeḷ. Amen. Jetōb eo an Anij ej bar eṃṃakūt ejjab ippān ri-Ju rein wōt, ak ej bar eṃṃakūt ippān ibwiljin eklejia ko an ri-Ṃajeḷ. Kōnke ejejjet kalliṃur eo an Anij. Ejejjet naan ko an Anij. Im naan eo ke eban kubōl iaḷ ko an make. Enaaj kajejjet pepe eo an. Ej itok ñan pepe eo an Anij. Anij eban jejeḷọk jān ta eo ekar ba. Enaaj kaṃool e. Ewi, ewi kii eo ñan bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar? Ewōr ke emaroñ in kwaḷọk? Ewi kii eo ñan bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar? Eṃṃan jar. Eṃṃan ukeḷọk. Eṃṃan, ewi, kakōḷḷe eo ṇe, eṃṃan koṃṃool ijin. Ak ewi kii eo bwe jen bōke? Ewi kii eo bwe jen? Alen naan an Piter. Ewi, kōjeañ ṃōk lale ṃōk. Kōjeañ lale ilo Mak 16 kab 17. Mak 16 kab 17. Im Piter ekar kōnono kake ilo sermon in, kōjeañ an lo, ak eṃṃan ke kōjeañ naaj bajjeḷọk ippān Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Eṃṃan an kar ba. Im kōjeañ naaj bōktok naan kein an bwe Jisōs eḷapḷọk jān Piter im ḷōṃaro. Im emaroñ in kaṃool ta in me rej kōnono in ej kōnono kake. Kii eo ñan bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar, ewi, ej ba ijin ilo Mak 16. Mak 16 kab 17. Ewōr ke emōj an loe? Emaroñ ke ba? Riit itok. Emaroñ riit iwōj jān 16 ñan 17, tikōn. Renaaj kōnono kōn lo ko renaaj. Wōn rej, Piter, Jisōs ej kōnono kake er? Ro rej tōmak. Tōmak ej kii eo ñan bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ilo aṃ kappukot Jetōb Kwōjarjar im kōṇaan obrak kake eok, kwōj aikuj tōmak. Tōmak ej kii eo. Im tōmak ej kajubūruon Anij. Amen. Anij ej lo būruōṃ. Im ñe kwōkōṇaan obrak kōn Jetōb ke enaaj lewōj e. Bwe ekar kalliṃur. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ej kabbokbok ṃōk Anij kōn ṃool in. Kii eo in, kii eo ñan bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar ej faith alone. Tōmak eo aṃ, ejjab jerbal. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn jerbal ko reṃṃan. Ro reban tōmak ej er eo reban loe kakōḷḷe in Jisōs ej kōnono kake. Juon iaan kakōḷḷe kein Jisōs ej kōnono kake ijin ej ba, ijeḷọkin kajutakḷọk tiṃoṇ raṇ ej ba, renaaj kōnono kōn lo ko rekāāl. Amen. Obrak an Jetōb Kwōjarjar. Eñin. Im Jisōs ej ba, tōmak. Tōmak, bwe kwōn bōke, kwōj aikuj in tōmak. Kaṃṃoolol Anij. Kein kajilu, men eo eṃṃan ilo kallibur in ej ñan ro rettoḷọk, kōnono kōn kōj ri Gentile ro. Ak ri aelōñ ko eṃṃanḷọk ba, jekar ettoḷọk, ekar jab tōllọk ri. Ejjeḷọk ad eñ ej inikij, jekar jab ri jolōte men kein. Amen. Ri pegan, kōjeañ ej itok jān naan ṇe rej ba ri pegan. Ri aelōñ ko, jekōn kabuñ ñan Anij waan. Kōjeañ kar mour in ri pegan. Ak Anij ekar wōr wōt an pepe kōn mour kein ad. Ekar kōṇaan lutōk an Jetōb ioon aolep ro rej jañin jeḷā kōn e. Jeḷā kōn e. Jeḷā itok Anij elutōke men in letok eo an ñan kōj. Kallibur eo an ñan kōj. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ri Gentile. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōnke ej ri Gentile, en ba amen. E, kwōj jab aikuj bwe kwōn juon ri Ju. A convert ñan Orthodox Judaism bwe kwōn maroñ in obrak kōn Jetōb. Kwōj aikuj wōt tōmak. Activate tōmak im kwōnaaj obrak kōn Jetōb. Ña ikōṇaan kōnono kōn personal experience eo. Juon iaan iien kweilọk ko ikar wōnṃaanḷọk. Ij jab meḷọkḷọk naan in kwaḷọk eo an ri katakin eo, missionary eo. Ekar itok im speaker eo ekar kōnono. Im ekar ba naan kein kwōlo, ejjab ña eo ña ij peptaij eok. Kwōn jab itok kōn jerbal ña in peptaij eok. Ear ba naan kein, kwōj tōmak ke Anij enaaj peptaij eok. Im ikar itok, jutak iṃaan, bwijin raar pād iṃaan. Iban meḷọkḷọk personal encounter in aō jān jinoin iien eo ikar obrak. Ij jañin kar kōṃṃane, ilo ṃool ikar bar lukkuun tōmak ke ña iban bōke. Iar ḷōmṇak ñan kain ṇe ri kwaḷọk wōt. A ñan ri tōl ro ilowaan eklejia. Ak kwōlo ke ikar wōnṃaantak im jutak im akweḷap im tōmak. Juon experience eo ej juon. Ikar eñjake an Anij kōjerbal lo im kōnono kōn elōñ lo. Kwōlo ke ij kōnono kōn lo ko, ej juon, imaroñ ba ej juon mejatoto ej juon ḷọk ñe kwōj jar kōn kajin eo aṃ make. Ej juon, im ñe kwōnaaj pād ilo wāween kwōnaaj meḷeḷe ta in ij ba. Ej juon personal experience eo elukkuun in kakajoor eok. Bwe kōnke Anij ej bōk eok ñan men ko me kwōj jañin kar loi, kwōj jañin kar roñjake. Amen. Men ko an, eṃōj an anḷọki ñan eok kōnke kwōj tōmak. Im jeḷā itok ke Anij ej anḷọki men in kōjeraaṃṃan kein ñan kōj. Juon iaer ej lutōk an Jetōb Kwōjarjar. Im jān iien eo ñan kiiō, ilukkuun kaṃṃoolol Anij bwe ej juon men eo me ilukkuun kaurōke ilo mour eo aō. Ilo iien prayer meeting ko, elōñ iien ña ij kōjerbale bwe in kakajoor eō. Elōñ iien ej etal im maat kajin Ṃajeḷ, iaikuj bwe in jar ilo lo ko. Kōnke Jetōb eo aō en akweḷap ilo ñūr ko ña ij jab meḷeḷe kake. Im ej kūr im ba, Abba, Jema, eñin pād eo Paul ej ba. Jetōb ej akweḷap ñan kōj, kōn kōj ilo men ko jej jab meḷeḷe kake. Amen. Im ñe kwōnaaj encounter ippān Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj lo tokjān men in me ij kōnono kake. Piter im ḷōṃaro reḷak kar lo oktak jān tōre eo, ejjeḷọk mijak. Ejjeḷọk lōḷñọñ. Kar jinoin rekar mijak, rekar tōl eke ke rekar bōk Jisōs, rekar kōjeañ Jisōs, rekar deny-ki Jisōs, ak kwōlo ālikin aer obrak, jekdọọn ta. Rak jān ṃaan. Rekar jab kōptailik. Ej itok ṇo ko im ḷañ ko im kior ko an mour in ak rekar jab jān liktak. Amen. Ña ij tōmak ke men eo enaaj kōṃṃan bwe en pen ad jerbal ñan Anij. Jetōb Kwōjarjar. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej bōk kōj im lelōñḷọk kōj bwe jen ḷapḷọk ad meḷeḷe kōn Anij in jej jerbal ñan e. Im elukkuun juon men elukkuun aorōk. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe Anij in ad ejjab kalijekḷọk. Āinwōt aō ba, ejjab kōṃṃane wōt ñan rikaki, ñan aolep ro nejin ilowaan eklejia. Anij ekōṇaan kobrak kōj. Ekōṇaan kobrak eklejia eo an. Ekōṇaan lutōk Jetōb eo an ioon eklejia eo. Ta eo eklejia eo ej kōṃṃane? Jaar roñjake. Jisōs ekar ba, tōmak. Kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak. Okay, kōjeañ kabbokbok e Anij. Ewōr ke kajjitōk? Jimmy, ewōr ke kajjitōk? Ekwe eṃṃan. Take note, kii eo ñan bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar ej tōmak. Obrak an Jetōb Kwōjarjar ej ñan aolep ro rej tōmak. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ ar būrubi ke ekar jab ippān Piter wōt im ḷōṃaro, ekar bar pād ippān tikōn ro. Ekar bar pād ippān ri tōl ro an eklejia. Ekar pād ippān member ro, elukkuun juon men eo elukkuun eṃṃan. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan ke āinwōt aṃ kōjeañ. Ekar. Tōmak ippān jerbal eo, ekwe. Aet. Eṃṃan, koṃṃool tata. Kwōmaroñ riiti tok eo ṇe ilo Jemes ej ba ta? Kōnke ḷap Baibōḷ ṇe, eṃṃan, Jemes, rūkaki Glenn, ñe eṃōṇōṇō bōk kuṇaan ilo kajjitōk in. Kajjitōk an tikōn e, kōmeḷeḷeiki tōmak jān jerbal ko. Ta oktak eo ikōtaan tōmak im jerbal ko? Okay, wōnṃaanḷọk wōt tikōn. Ekwe, kōmiañ ke ij ba ej elōñḷọk wōt ak rūkaki Glenn itok, ewōr ke aṃ input jāne, ṃokta jān arro wōnṃaanḷọk wōt? Hello again. Jemes, jete ṇe, ruo. Im eñin loe ke? Lale wōt ba title kaṇe. Ak kōm jān loe. 14 eoon. Ak ij ba ta? Iti toṃ. Eṃṃan. Ejjab, oi, ej bōk kuṇaan. Ña im eañ ke lo eoon ṇe? 17. Eṃṃan, kwōj kōnono kōn jabjejin wōt ke eoktak ḷọk jidik jān jabjejin. Ewe, kwōn tōmak, kwōn āinwōt bajjek in dike. Kwōn jijet wōt im tōmak, ak kwōn jab wōnṃaantak im bōke jerbal eo. O, eokwe, lomoor. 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 Ñe itok ñan lomoor in eo ke ejjab jerbal eo. Anij ekar jab lomoor eo ke jerbal eo. Ej kōttam eo. Eṃṃan. Ej Glenn. Ejjab. Ekwe, kōjeañ kabbokbok e Anij bwe jejeḷā ke eṃṃan, ej itok ñan bar bōk Jetōb Kwōjarjar, ej bar action. Ej wōt ke men ṇe me Paul ej kōnono kake. Kōmijej kōn jerbal ko bwe Anij ear lomoor kōn ejjab kōn jerbal ko an. Ekwe, eṃṃan ke? Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk ñe ejjeḷọk ijin kwe rūkaki. Ekwe, kajjitōk an tikōn, ekwe, bar, āinwōt ej ba uwaak. Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk, ij aikuj pād ie, joḷọk wōt. Kōjeañ pād ilo nōṃba 3, im nōṃba B āliktata, ej ba, jen bar wōnṃaanḷọk wōt im kibwiji eḷapḷọk meḷeḷe ko kōn etke ej juon men eaorōk bwe jen pukot bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ekwe, men eo kein kaḷalem ej ba, ri aelōñ ko rekar bar bōk peptaij an Jetōb Kwōjarjar ilo mour ko aer. Jerbal 10 jebta kab 43 eoon ñan 49. Kōjeañ ej tōl lale kiiō būruwi ke men in, menin letok in ejjab ñan ri Ju ro wōt, Piter ej 120, ak ej barāinwōt ñan kōjeañ ri Gentile. Juon in eṃṃaan ijin ri Gentile, ej kab ṃōj an Piter lo juon vision, koṃij keememej vision eo ñan kōj eo rekar leḷọktak. Ebwijin kain menninmour. Piter ej jañin kar ṃōñā e. Ak ilo vision in ekar loe ke Anij ekar jilkinḷọktak. Ej ba in iien eo ej ba ṃane, jerkak ṃane im kañe bwe jin. Piter ilo tōre in ekar jitḷọk. Ewōle, im Anij ej ba ṃane im kañe, ej ba ij jañin kar ṃōñā men eo ettoon wōt. Im Anij ej ba men eo Anij ej karreoiki, kwōn jab kattoone. Im Piter ekar jab meḷeḷe ilo tōre in ta in Anij ekar kōnono kake. Ak ilo jebta in kōjeañ ej ri lale bōk ilo 10 kab 43 eoon ḷọk ñan 49. Ewōr jet im jān lo en ba amen. Jerbal. Kōjeañ ej pād wōt ilo Jerbal. Im kōjeañ ej ba Jerbal, ewōr ke enaaj meḷeḷe etke rej ba Jerbal ilo kajin pālle ṇe, Book of Acts. Jerbal. Etke rekar ṇa etan bok ṇe Jerbal? Ewōr ke juon emaroñ volunteer im uwaak? Jerbal an Jetōb Kwōjarjar ilo mour an ri tōmak ro. History eo ilo kalliṃur ekāāl eñṇe. Book of History. Ej bok in Jerbal. Okay, kōjeañ bar riiti, ewōr ke juon eṃōj an lo, emaroñ ke jouj im riiti tok 43 ñan 47. Eṃōj an Anij piañeḷọk kiiō Piter, ej pād ilo kapijuknen an Cornelius, ri Gentile eo. Right? Ewōr ke juon elo? 43 ñan 47 bwe? Yep. Juon. Terminology ṇe kōn peptaij ilo etan Jisōs, jen peḷḷọk aolep iien kwōj lo naan ṇe, term ṇe, peptaij ilo etan Jisōs ej kōnono kōn peptaij ilo dān. Armej rein rej jañin kar peptaij ilo dān. Amen. Koṃij lo ke, bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar emaroñ itok ṃaan in an peptaij ilo dān, ak ālikin an peptaij ilo dān. Ej waḷọk ilo bwebwenato kein. Im men eo eṃṃan in ilo bwebwenato kein jej lo, lukwōḷ men wōt an Piter kwaḷọk. Ak kiiō Piter ekar lo ta eo Anij ekar kajjioñ kōmeḷeḷeik ilo vision eo kōn kọọj eo. Ekar ḷōmṇak jet wōt armej Anij ej bōk er. Ñan er ke ri Ju, errāān ri Ju. Raar lukkuun ḷōmṇak errāān keiō Anij ej letok kōjeraaṃṃan ko ñan errāān wōt. Ak Piter ebwilōñ ilo tōre in kab companion ro rekar bar itok ippān. Armej rein ke ej ri Ju ro me rekar bar oktak ñan tōmak eo. Ak rekar tōmak wōt kōn kien ko an Moses. Im rej bajjek kain ṇe itok ippān Piter im observe an Piter kar ilọk mission ñan kapijuknen an Korneliōs. Im jej lo ijin ke ilo lukwōḷ men wōt an Piter kōmeḷeḷe ak Jetōb an Anij ej wōtlọk. Im aolepen armej ro ilowaan kapijuknen an Korneliōs rekar kōnono kōn lo ko. Im kōnono ilo kōn lo ko ej meḷeḷein wūjtak Anij ilo lo ko. Kwaḷọk kōnono kōn lo ko, aolep naan ko ilo lo ko rej tōpḷatake Anij. Im ebwilōñ ḷōṃaro rein, companion rein an Piter im barāinwōt Piter make. Lale ṃōk naan an Piter ej ba, men in letok in eṃōj an bar lutōk ioon ri-aelōñ ko. Amen. Im ej kōjerbal term ṇe ej ba, ejjab ñan kōj wōt, ekar kōnono kōn e kab 120. Ejjab kōj wōt ak ebar lutōk ioer. Amen. Ej ke kaalikkar ke men in letok in ej ñan kōjeañ? Okay. Koṃeañ lale ri-waḷọk reṇe raan kein. Rej ba ke Jetōb ejjab ñan kōjeañ. Kōjeañ ri-Ṃajeḷ, jettoḷọk. Ejjeḷọk bōnbōn idañ. Ak kaṃṃoolol Anij ewōr bōnbōn idañ ilo Anij. O, wōnṃaanḷọk. Eṃṃan. Anij meḷeḷe eo ejjab bōk. Āinwōt aō ba ij jañin kar. Ke ri Ju ro rejjab kōṃṃao ippān ri-aelōñ ko. Ñe ej wōr ri Ju rej kōṃṃao ippān. Jetōb ekar kab kōmeḷeḷe. Ej kab lo meḷeḷein. Anij ej ba jab kōttoon armej. Kọọj peḷ eo ñan aolep armej. Im Jetōb Kwōjarjar ej ñan aolep armej. Ej jejjet ke kwaḷọk an Piter. Amen. Ejjab iien eo, ejjab Pentekost eo in. Ak e confirm e ta eo Piter ekar kwaḷọk. Enañin wiik rej bōktok im allōñ. Ak ejejjet ta eo Piter ear ba, men in letok in ñan koṃ im ñan koṃ ro rettoḷọk tata. Amen. Kōjeañ kabbokbok e Anij, elukkuun juon men, ilo iññā bwe ña lukkuun. Eḷak kain, eḷak lo ilo naan ko, jejeḷā ilo naan ko ke ejjeḷọk juon en itōn disqualify e kōjeañ. Amen. Ejjeḷọk en disqualify kōjeañ jān jerbal in an Anij. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Kōjeañ bar kabbokbok e kōn elōñ kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij bwe jej lo e, kiiō ekar jab bōjrak wōt ijin. Elōñ, jej lo ilo raan kein ri-waḷọk rej ba ke peptaij in ej ñan er wōt, ak ñan rikaki wōt, ak ejjab juon men eṃṃan. Kōjeañ ej kaṃṃoolol ilo bwebwenato kein. Ekwe lale ṃōk ewi wāween eo ekar waḷọk ñan Piter. Im ro ippān rekar kile ke ri-aelōñ ko ilo ṃweo ṃōn Korneliōs rekar bōk men in letok eo Jetōb Kwōjarjar ilo eoon 46 eo ej kōnono kake. Im Piter ekar kile im meḷeḷe ke peptaij an Jetōb Kwōjarjar ejjab bōjrak wōt ippān 120 ro wōt, ak ej barāinwōt ñan ri-aelōñ ko. Ro renaaj tōmak tokālik, kiiō im tokālik. Ro renaaj tōmak ilo Europe. Jabdewōt region ta eo. Jej lo ke Piter ekar etal im report e ennaan in ñan mother church eo ilo Jerusalem. Ej kab ṃōj an Piter kōṃṃane jerbal in mission eo, im kiiō ej jepḷaak ñan Jerusalem bwe en report e jerbal eo. Amen. Elo bar ejja men eo kōjeañ ej kōṃṃane ñe jej jilkinḷọk mission. Im reḷọk rọọltok jej ba ekwe report. Kōjeañ ej bōk ijin laajrak in an Anij. Amen. Im Piter ke ejjab ḷọk im report e jerbal eo an Anij, lale bok ilo Jerbal 11 jebta. Ṃaan in ḷọk jebta ṇe kōjeañ an riiti. 11 jebta ilo bok in Jerbal. 15 ñan 17, kōjeañ ej bōjrak ilo kōmeḷeḷeik in āliktata ijin. Ebar sepi meḷeḷeik in tok ālik ñan iien kaṇe tok. Jerbal 17, 11 jebta, ewōr ke juon eṃōṇōṇō in riiti tok, kōjjab ḷọk ṇe. 11, 15 ñan 17. Bōlen eṃṃan riiti jān juon eoon ḷọk ñan 17. Juon eṃōṇōṇō in volunteer. Jerbal 11 jebta. Ej kōṃṃan an Piter kōṃṃane jerbal eo. Ej jab ḷọk bwe en report. Juon ñan 17. Ṃaan. Ṃōñā ippāer. Innām Piter ear kwaḷọk ñan e kōn men ko otemjej raar waḷọk jān kar jino. Bwe ke iar pād Joppa im jar, iar lo juon pijen, iar lo juon men āinwōt wōj eḷap ej wanlaḷtak, ak wanlaḷtak jān lañ, kōn jabōn ko emān im bōjrak iturū. Bōjrak iturū, iar kalimjek lowaan im lo men in mour ko emān neer, im kilu ko rawiia, im men in mour ko rettōkḷọk, im bao ko rawiia. Innām iar roñ juon ainikien ej ba ñan e, Piter, kwōn jerkak ṃani im kañi. Ak iar ba, Irooj, iban, ejjañin kar wōr ṃōñā āinwōt ak bōk koṃ renañin deḷọñ lowaan lọñiṃ. Ainikien eo jān lañ ear bar ba, kwōn jab kattoon men eo eṃōj an Anij kalikkar ke erreo. Men in ear waḷọk jilu alen innām āliktata, aolepen men ko raar bar jepḷaaktok ḷọk ñan lañ. Ejja ilo iien eo, jilu eṃṃaan raar tōpraktok, ak tōprak ko ṃweo iar jokwe ie, ri Caesarea. Raar jilkintok er ñan ippa, Jetōb ear jiroñ eō bwe in ḷoor er kōn ejjeḷọk peran, bwe barāinwōt ḷōṃaro im jiljilimjuon, jeiū im jatū. Ilo Irooj raar ilọk ippaḷọk ñan Caesarea. Im kōm ar deḷọñ ilo iṃōn Cornelius, ear kōnnaan kōm kōn wāween an kar lo juon enjeḷ ej jutak ilowaan ṃweo im ba, Jilkinḷọk ñan Joppa, bwe en pukot juon eṃṃaan eo etan Saimōn Piter. Bwe enaaj kōnnaan ñan eok im jān naan ko an, bwe im roñ ilo naaj bōk lọñiṃ. Innām ke iar jino kōnono, Jetōb Kwōjarjar ear wanlaḷtak, so, ioer ejja āinwōt ñan kar kōj ilo jinoin. 16, innām iar keememej naan eo Irooj ear ba, Jon ear peptaij kōn dān, ak inaaj peptaij koṃ kōn Jetōb Kwōjarjar. 17 ej ba, ej alikkar bwe Anij ej leḷọk ñan riaelōñ ko ejja men in letok eo wōt ear letok ñan kōj, ke jaar tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist. Kōjeañ ṃōk kabbokbok ñan Anij kōn pepe in arro in. Amen. Report eo an Piter in. Eḷak jepḷaak im report e ḷọk ñan ṃōttan church eo ilo Jerusalem, ilo Judia, ej ba ñan er ke Anij eṃōj an lutōk men in letok eo ñan ri Gentile. Eṃṃan kōjepḷaak ṇe ilo wōn ña bwe in juṃae pepe eo an Anij. Ñe Anij ekōṇaan lutōk e ioon armej rein, wōn ña bwe in bōbrae e. Amen. Ekar juon men ealikkar kiiō ñan Piter. Ekar jab meḷeḷe jinoin. Ak ālikin an kar kōṃṃane wāween eo im lo an Jetōb buki er, ekar jab bar, jān raan in wōnṃaanḷọk kwōnaaj lale attitude in an Piter im katak kake ilo bok in Jerbal. Ejako an kiiō ḷōmṇak kōn ri aelōñ ko āinwōt jet ro ejjeḷọk tokjāer. Ak kiiō ej lo ñe Anij eṃōj an bar kōpeḷḷọk men in letok in ñan ri aelōñ ko. Amen. Im kaṃṃoolol Anij kōn men in letok in. Kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij bwe kōnke ejjeḷọk kanijekḷọk ilo bōk Jetōb Kwōjarjar. Anij ejjab favor e jet jān jet. Anij ekōṇaan letok im wūjleptok im kōmaatetok ñan kōj eḷaññe jenaaj tōmak ilo peptaij an Jetōb Kwōjarjar. Im errā ippān Anij bwe en kobrak kōj bwe jen maroñ in experience e ta eo ej waḷọk ñe jej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Eḷaññe kōjeañ enaaj bōjrak ijin. Ewōr ke kajjitōk? Ikōtḷọk, ewōr ke kajjitōk jān e? Ikōt, ewōr ke kajjitōk? Eṃṃan ke an aolep ñan roñjake? Amen. Ewōr ke clear? Aet, jouj im ej ḷọk rọọl kiiō im kwōlale jabdewōt men ilo jabdewōt social media, jabdewōt ro waḷọk. Im ñe ejjab accurate ñan ta eo Baibōḷ ej ba, ekwe kwō jeḷā jeje kein. Amen. Jetōb Kwōjarjar ej juon men eo āinwōt eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar eṃṃan. Anij Jemām ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jeṃḷọkin iien in, kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan kōm kar ippān doon. Ekatak jān jeje ko aṃ rōkwōjarjar, eḷaptata kōn Jetōb Kwōjarjar. Ej juon subject eo eḷap an ṃwilaḷ. Ij kaṃṃoolol eok kōn aṃ katakin eō karijeraṃ bwe in maroñ in pojak in bōktok relevant katakin Irooj ñan armej rein aṃ. Irooj, kwō jeḷā ke ejjab juon katak eo epijpiji, ak ej juon katak eo eṃwilaḷ. Im kaṃṃoolol eok kōn Jetōb Kwōjarjar, menin letok eo aṃ, kalliṃur eo aṃ ñan aolep ro renaaj tōmak. Im kōm in ijin, eklejia eo aṃ in ijin, kōmij kōtmāne kōn juon breakthrough ilo Jetōb bwe kwōn kobrak eklejia in im kōmaroñroñ kōm bwe kōmin maroñ in jerbal ilo kajoor an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōn men eo kōmij aikuj in bwe kōmin maroñ in witness kōn eok, bwe kōmin maroñ in tilmaake gospel eo ilo juon wāween eo ekajoor, bwe menin bwilōñ ko ren ḷoore kōm, kōm eo kōmin tōmak. Im bwe elōñ men ko rej waḷọk im bōk jikin ilo jerbal in aṃ, Irooj Anij Jemām ilañ. Ekwe jar eo an karijeraṃ bwe kwōn barāinwōt lutōk e ioon eklejia in, member rein aṃ, armej rein aṃ, ritōl rein aṃ, kōm otemjej bwe kōmin obrak kake im jiebḷọk kake im maroñ in jerbal im karijer ñan eok kake. Anij Jemām ilañ, bar juon alen kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ im kōjparok eo aṃ, Irooj, ioon kōm otemjej kōn aolep aikuj im jabdewōt men ko kōmij aikuji, Anij Jemām ilañ. Eḷaptata kōn lutōk an Jetōb ioon eklejia eo aṃ. Kōmij jar im lewōj kōm im kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan, juon iien katak eṃṃan ededeḷọk. Im ej aṃ lotok kōm, kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij jar kōn jabawōt kein, kōjeraaṃṃani barāinwōt, kōjeraaṃṃan aolep menin letok kein aṃ, Irooj. Kwe eo kwōj letok kōjeraaṃṃan ioon aolepen job kein aṃ, rej itok jān kwe im ñan kwe wōt, Anij, kōmij bar kōjepḷaake ilo aṃ honor eok kōn menin letok kein aṃ. Kōmij jar im lewōj aolep bar juon alen im jeṃḷọkin iien in ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ kōnke kōmij aikuj eok. Eḷap jān men otemjej. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Anij. Ij aikuj eok, ij aikuj. Raan im boñ ij aikuj. Kwōn pād ippa indeeo ij leke kwe. Ij aikuj eok, ij aikuj. Raan im bok ij aikuj. Kwōn pād ippa indeeo ij leke kwe. Ij aikuj eok, ij aikuj. Raan im bok ij aikuj. Kwōn pād ippa indeeo ij leke kwe. Ilo etan Jisōs kōmij jar. Kōpooj. Jemaroñ ke ba amen ippān. Anij en kōjeraaṃṃan aolep, ej jeṃḷọk iien Bible study eo ad, jouj im bōk ṃaantak Jabōt.